ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵣⵉⴽⵓⵎ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴷⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵣⵉ ⴰⵕⴱⴰⵟ, ⵓ ⴰⵜⴰⴼ ⵎⴰⵢ ⴳⵉⵙ. ⴰⵊⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳ ⵜⴰⵏⴷⵉⵜ ⵏ ⴼⴰⵙ ⴱⴷⴷⵓ ⵏ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴰⴽⵉⵣ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵓⵙⵔⵎⴷ ⴷ ⵜⵜⴰⵀⵉⵍ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵜ. ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵜⵉⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵏ ⵉⵊ ⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴽⴰ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚ ⵙ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⴷⴷⵡⴰⵡⴰⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵔⵖⴰⴱ ⵏ ⵔⴱⵃⴰ ⴰⵎⵔⵓⵙⵉ. ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵍⵅⴰⵍⵉⵊ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱ ⵏ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⵉⴳⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴳ ⵚⵚⵅⵉⵔⴰⵜ ⴷ ⴰⴱⴰⵔⵉⵃ ⵅ ⵢⵉⵏ ⵉⴳ ⵉⵔⴱⵃⵏ ⵍⵊⴰⵡⴰⵢⵉⵣ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴳ ⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉⴳ ⵉⵜⵜⴰⵜⵏ ⴳ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵏⵜⴰⵔⵃⵃⴱ ⵣⵉⴽⵓⵎ ⵣⵉ ⵊⴷⵉⴷ. ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵓⵊⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴳ ⵜⴰⵏⴷⵉⵜ ⵏ ⴼⴰⵙ ⴱⴷⴷⵓ ⵏ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴰⴽⵉⵣ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵓⵙⵔⵎⴷ ⴷ ⵜⵜⴰⵀⵉⵍ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵜ, ⴰⵎⵓⵅ ⴰⴳ ⵓⵙⴳⴰⵎ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⵜⵉⴽⴽⵓⵃⵉⵏ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴷ ⵓⵙⵔⵎⴷ ⵏ ⵅⴷⴰⵢⵎ ⵉ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ. ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⴰ ⵉⵏⴰ ⵇⴰⵄ ⵉ ⵜⵏ ⵜⴱⵏⵉ ⵜⴰⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ 5 ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵙ ⵜⵉⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵓⵡⴹⵏⵜ ⵖⴰ 66 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ. ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵉⴱⴷⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴷⵉ ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴼⴰⵙ ⵅ ⵓⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⴽⵕⴰⴹ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵙⴰⵀⵎⵏ ⴳ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵜ, ⴰⵎⵛ ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵓⵄⵔⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵜⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉ ⵏ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ. ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴰ ⵉⴳⵡⴰ ⵜⵜⵡⴰⴳⵏ ⵣⵉ ⵟⵟⴰⴼ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ, ⵉⴳⵡⴰ ⵜⵜⵡⴰⴽⵍⵍⴼⵏ 66 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵢⴰⵔⵉ ⵣⵉ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵜ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ, ⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵀⵎ ⴷⵉ ⵜⴰⵏⵓⴽⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵡⴰⵎⵓⵏ. ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵔⵎⴰⴷ ⴷ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⴽⵍⵍⴼⵏ 15 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ, ⵉⴳⵡⴰ ⵣⵉⵙ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵉⵜⵃⴷⴰⵊⴰⵏ ⴷ ⵜⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴷⴷⴰⵔⵏ ⵜⵓⴷⴰⵜ ⵉⵇⵚⵃⵏ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴳⴳⵄⴷⵏ ⴷⵉ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵓⵄⵔⴰⵏ ⵣⵉ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵏⵙⵏ ⴰⵙⵓⵙⵢⵓ-ⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷⵉ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴷⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⵀⵎⴰⵏ ⴰⵇⴹⵓ ⵅ ⵍⵓⵎⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⵔⵎⴰⴷ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ. ⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰ ⴷⵉⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⵉⵟⴰⵊ, ⴷⵉⵙ ⵔⴱⵢⵓⵜ ⴷ ⵉⵊⵏ ⵍⵇⴰⵄⴰ ⴷ ⵉⵊⵏ ⵍⵎⵟⵄⵎ ⴷ ⴰⴱⵉⴷⴰⴳⵓⵊⵉ ⴷ ⵡⴰⵔⵛⴰⵜ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵍⵎⴰⵛⵛⴰ ⴷ ⵓⵙⵓⵊⴷ ⵏ ⴱⴰⵙⵟⵉⵍⵉ ⴷ ⵜⵛⵉⴽⵓⵍⴰⵟⵉ ⴷ ⵜⵅⵢⵢⴰⵟ ⴷ ⵟⵟⵕⵥ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⴰⵎⵛ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏⵉⵖ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⵜⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵉⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴽⵍⵍⴼⵏ 35 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ, ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵓⵄⵔⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵖⴰ ⵊⴰⵏ ⴽⴰⴼⴰⴰⵜ ⵓ ⵜⵃⴷⴰⵊⴰⵏ ⵉ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ. ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵉⵙⵉⵔⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉ ⵜⵃⴷⴰⵊⴰⵏ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⴰⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵙⵏ, ⴰⵎⵛ ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵉⵊⵏ ⵍⵎⴱⵍⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⵢⴰⵜ ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵉⵙⴳⴳⵄⴷ ⵣⵉ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵓⵙⵓⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ. ⴰⵎⵛ ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵕ ⴷ ⵜⵜⴷⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⵎⵚⴰⵡⴰⴹ ⵏ ⵔⵅⴷⵎⵜ. ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵜⵉⵔⵉⵔⵉⵡⵜ ⵏⵏⵙ 9000 ⵎⵉⵜⵔ ⵎⵓⵕⴱⴱⴰⵄ, ⴷⵉⵙ 55 ⵡⴰⵔⵛⴰ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚ ⵉ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⴷ 25 ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ ⵉⵜⵜⴰⵀⵜⴰⵎⵏ ⵙ ⵔⵅⴰⴷⴰⵎⴰⵜ ⴷ ⵇⴰⵄⴰⵜ ⵏ ⵉⵎⵔⵇⵉⵜⵏ. ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉ ⵙ ⵜⵜⴰⵅⵚⵚⵓⵚⴰⵜ ⵎⵙⴱⴹⴰⵏⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⵀⵎ ⵙ ⵍⴰⵙⴰⵙ ⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵔⴱⵏⵉ ⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵏⵎⵜⵜⵉⵜ, ⵜⵉⵔⵉⵔⵉⵡⵜ ⵏⵏⵙ 3730 ⵎⵉⵜⵔ ⵎⵓⵕⴱⴱⴰⵄ, ⵉⴳⵡⴰ ⴷ ⵉⵙⵉⵔⵉ 700 ⵎⵓⵜⴰⴷⴰⵔⵔⵉⴱ ⴷⵉ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵉⴳⵡⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵡⴰⵔⵛⴰⵜ ⵏ ⵜⵔⵉⵙⵉⵏⵜⵉ ⵏ ⵔⴱⵏⵉ ⴷ ⵜⵏⵊⵊⴰⵜ ⴷ ⵍⴰⵍⵓⵎⵉⵏⵢⵓⵎ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵜⴰⴷⴼⵏ ⴷⵉ ⵜⴰⵏⵓⴽⵔⴰ ⵣⵉ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵖⴰ ⵊⴰⵏ ⴷⴷⵓⵕ ⵉⵎⵖⴰⵏ ⴷⵉ ⴽⵓⵔ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ. ⵜⵓⵛⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱⴰⵜ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵓⵊⵊⵉⴷ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵎⵔⵢⴰⵎ, ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵕⵚⴰⴷ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵜⵙⵇⵇⴰⵔ ⵓⵃⴰⵎⵓⵛ, ⴳ ⵍⵎⴰⵔⴽⵣ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵏⵏⵓⵕ ⴳ ⵜⴰⵏⴷⵉⵜ ⵏ ⴰⵕⴱⴰⵟ, ⵜⵓⵛⴰ ⵖⴰ ⴱⴷⴷⵓ ⴰⵔⵙⵎⵉ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵙ ⵍⵊⴷⵡⴰⵍ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵊⴷⵉⴷ ⵏ ⴱⴰⴽⵓⵏⴰⵜ. ⴰⵎⵓⵅ ⵜⵔⵢⵢⵙ ⵚⴰⵃⵉⴱⴰⵜ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵓⵊⵊⵉⴷ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵎⵔⵢⴰⵎ, ⵡⵇⵇⵄⵏ ⵅ ⵓⵎⵢⵉⵇⵇⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵡⵔⵉⵢⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵊⴰⵏ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵜⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵜ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ, ⴰⵜⴰⴼ ⴰⴷ ⴹⴼⴰⵔⵏ ⴱⴰⴽⵓⵏⴰⵜ ⵉ ⵉⵎⵃⴹⴰⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵣⵎⵎⵎⵏ ⵊⴷⵉⴷ ⴳ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰⵜ. ⵓ ⵉⵔⵢⵢⵙ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵄⴱⴷⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⴳⵉ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ. ⴳ ⵓⴱⴷⵓ ⵉⵏⵙ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵓⵣⵔⴼ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵍⵎⴰⵔⴰⴽⵉⵣ ⵓⵙⴳⵏⴼⵉ, ⵓ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵅ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⴰⴹⴰⵔⵉⵢⴰ, ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵏ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ ⴷ ⵍⴼⵉⵜⵓⵔ, ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵕ ⴳ ⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⴼⵊⵊⴰⵃⵜ, ⵡⵉⵙ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵖⴰ ⴷ ⴱⴷⴷⵔⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵄⴷⵔⵏ ⴰⵣⵔⴼ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵓⵎⵢⵉⵇⵇⴰⵏ ⵍⵎⵉⵍⴽⵉⵢⴰ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⵉⵢⴰ. ⴰⵎⵓⵅ ⵢⴰⵔⴰ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴳ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵓⴼⵊⵊⴰ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵉ ⵓⴱⴷⵓ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ, ⵉⵙⵅⵉⵜ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵄⴱⴷⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵉⵢⴰ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵍⵓⵎⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵓⵔ ⵢⴰⵎⵓ ⵉ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⴱⴰⵔⵉⵙ ⵉ ⵓⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⴷⴰⵔⴰⵜ ⵍⵎⵊⵔⵉⵜ ⵏ ⵜⵖⵓⵡⴰⵖⵜ ⵅⴼ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵜⴰⵖⵎⵙⴰⵏⵜ ⵏ ⵛⴰⵔⵍⵉ. ⴷⴼⴼⵉⵔ ⵏ ⵓⵢⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⵎⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⵉⵢⵉⵏ ⵙ ⵍⵖⴰⵕⴰⴹ ⵏ ⵓⴹⴼⴰⵕ ⵏ ⵓⵎⴰⵢⵏⵓ ⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⴷ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵙ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵉⵜⵜⴰⴽⴽⴰ ⵉ ⵓⵎⴷⴰⵏ. ويهدف هذا المشروع أولا ⵉⵡⵜⵜⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴰⵙⴽⵛⵎ ⴷ ⵓⴹⴼⴰⵕ ⵏ ⵜⵜⴰⵟⵡⵡⵓⵕⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵙⵙⵏⵏ ⵉⵎⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⵉⵢⵉⵏ ⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵉⵜⵜⴰⴽⴽⴰ, ⵙⵡⴰ ⵉ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⴷ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵓⵔⵣⵣⵓ ⴷ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⴷⴷⵄⵎ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⵓⵏⵚⵉⴱⵜ. دعم الصحة العمومية. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⴷ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷⵉⵖ ⵅⴼ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔ ⵍⵎⴰⵔⴰⵙⵉⵎ, ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵣⴷⵉ ⵙ ⵓⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ ⴷ ⵣⵣⵉⵜ ⵍⴼⵉⵜⵓⵔ, ⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉ ⵙ ⵓⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵕ ⴰⴼⵉⵍⴰⵃⵉ. يهم هذا المشروع الأول ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⵉⵣⴷⵉ ⵙ ⵓⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⴷⴷⵖ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⴷ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵉⵛⴰ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴰⵣⵉⵣⴰⵡ, ⵣⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵢⵉⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ ⴷ ⵍⵎⴰⵄⴰⵢⵉⵔ ⵜⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵉⵏ. ملاءمة أصناف زيوت الزيتون مع تلك المقررة على مستوى المعايير المعتمدة من قبل المجلس الدولي للزيوت. ⵍⵃⴹⴰ ⵍⵎⵉⵍⴽⵉⵢⴰ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⵉⵢⴰ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵍⵎⴰⵔⵙⵓⵎ ⵡⵉⵙ ⵛⵕⴰⴹ ⵅⴼ ⵎⵉ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⴷ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵉ ⵓⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵛⴰ ⵏ ⵜⵜⵄⵢⵉⵏⴰⵜ ⵉ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ. ⵜⵉⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳⵉ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴳⵏ ⵉⵊ ⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴽⴰ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚ ⵙ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⴷⴷⵡⴰⵡⴰⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵔⵖⴰⴱ ⵏ ⵔⴱⵃⴰ ⴰⵎⵔⵓⵙⵉ. ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵉⵏⵙ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴽⵜⴰ ⴳⵉ ⵜⵖⴰⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵡⴰⵡⴰⵜ ⵓ ⵜⵉⵔⵉ ⵍⴰⵎⵜⵉⵡⴰⵍ ⵉ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵇⴰⵄ ⵏⵉⵜ. ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⵏⴰⵜⵓ. ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ ⵢⴰⵏ ⵓⵥⵟⵟⴰ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⵓⴼⴰⴼⴰ ⴳ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵖⵍⵍⵓⵢ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵎⵙⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵅⴼ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵖⵍⵍⵓⵢ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ, ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵓⵔⵣⵏ ⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵍ 5 ⴷ 5 ⴳ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ. قرر الاجتماع ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵅⴼ الأعراض الجانبية للأدوية والمواد الصحية، يعني ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵡⴰ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵜⴳⴳⴰⵏⵜ الأعراض الجانبية ⵏⵏⴰ ⵓⵔ, ⵎⴰ ⵉⵅⴼ ⵓⵔ ⵉⵄⵡⵉⵍ, ⵏⴽⵏⵉ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵔⴰⵇⴰⴱ ⵉ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍ ⴰⴷ, ⵀⴰ ⴷⴰ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵍⵎⴰⵊⵎⵓⵄⴰ ⴰⴷ ⵏ 10 ⵏ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ. ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵏⵓⵔⵣ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⴷⴷⵖ ⴰⴷ ⵉⵔⵛⵎ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴳ ⵓⴼⴰⴼⴰ ⵏ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔ, ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵅⴼ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵉⵎⴰⵡⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⴷ ⵎⵎ ⵡⴰⵡⴰⵍ. تم الاتفاق على أربعة الأولويات. الأولوية الأولى هي ⵏⵎⵙⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵜⵙⵓⵔⴰⴼ: ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵜⴳⴰ ⵜⵜ ⵙ ⵜⴰⴷⵓⵍⵉ ⵜⴰⴷⵓⵙⴰⵏⵜ, ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵜⴳⴰ ⵜⵜ la pharmacovigilance, ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵜⴳⴰ ⵜⵜ ⵍⴱⵢⵓⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔ, ⵜⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓⵜ ⵜⴳⴰ ⵜⵜ ⵙ ⵜⴰⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵎⵓⵏⴰⵏⵜ ⴷ ⵢⵉⴷⵉⵙ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ. الصحة العمومية في هذا المدار المحيط الأطلسي. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉ ⵓⵙⵏⵜⵍ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵓⴼⴰⴼⴰ ⴳ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔ ⴰⵎ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴷⴰⵡ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵜ ⵙ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴰⵎ ⵜⴷⵓⵍⵉ ⵜⴰⴷⵓⵙⴰⵏⵜ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔ, ⵜⴰⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵉⵜ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴳ ⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⵅⴼ ⵓⴹⵃⴰⵢ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ 5 5 ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷⵓⵙⴰⵏ. ⵓ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵣⵎⴰⵔ, ⵜⴳⴳⴰ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ ⵜⵓⵡⴹ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⵢⵄⴷⴰⵏ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚ ⵙ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⴰⵏⵜ ⵣⵉⴽ ⵅ ⵔⵀⵔⴰⴽⴰⵜ ⵏ ⵓⵅⵏⵣⵉⵔ ⵏ ⵢⵉⴼⴼ ⴷ ⵄⵓⵏⵓⵇ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ, ⵃⵓⵎⴰ ⵜⵉⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⴹⴼⴰⵏⵜ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏⵜ, ⴰⴷ ⵙⴳⵏⴼⴰⵏⵜ ⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏⵜ ⵎⴰⵔⴰ ⵓⴼⵉⵏⵜ ⵣⵉⴽ. ⵓ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⵏⵏⵉⵜ ⵉⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵇⴰⵄ ⵔⵇⵓⵎ ⵏ ⵔⵀⵔⴰⴽⵜ ⴰ, ⵎⵓⵅ ⴳⵉⵙ ⴼⵉⵔⵎⵉⵔⵓⵙ ⴷ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵉ ⵜⵏⵜ ⵖⴰ ⵉⴹⴼⴰⵏ. ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵎⴰⵎⵎⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵅⵉⵔ. ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⴷⴷⵓⵏⵜ ⵜⵡⵜⵎⵉⵏ ⵏ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ ⴷ ⵉⵖⵔⵎⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵉⵏⵎⴰⵍⴰⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵅⴰⵜⵔⵏⵉⵏ, ⵍⵓⵎⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⴷ ⴼⴰⵙ, ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏⵜ ⵅⴼ ⵉⵖⵏⵛⴰ ⵏ ⵙⵕⵟⴰⵏ. ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳ ⴰⵙⵏⵜ ⵉⴷⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵖⵔ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵖ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ, ⵓⴼⴰⵏⵜ ⴷⵉⴳⵙ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⴷⵉⴳⵙⵏⵜ ⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏⵜ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏⵜ ⵉⴷ ⵉⵙⵏⵎⴰⵍⴰ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴰⵢ ⵅⴼ ⵉⵖⵏⵛⴰ ⴰⴷ ⵉⵡⵄⵕⵏ ⵉ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ. من قبل ما كانش، كانوا العائلات تيضطروا أنهم يمشيو حتى لمكناس ويدوزوا، ولكن منين ولا هنايا ولاو العائلات كيجيو كيدوزوا كيكون تشخيص مبكر. كل حاجة تتعلق بالمرأة، سرطان الثدي، عنق الرحم، الحمل، كلشي كاين هنا. أي استشارة طبية كنلقاوها هنايا. داروا لي l'échographie على الحمولية، قالت لي مزيان عندك، قالت لي كلشي الحمد لله. وبالنسبة للي تيجي تيدوز على حسب السرطان، راه تيدوز على حسب الثدي، على عنق الرحم، بعداك فاش يكون لا المرض بادي من، بس الحمد لله مزيان. ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴷⵉⵏⵏ ⵉ ⵕⵕⴰⴷⵢⵓ, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵎⵥⵏⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⵖ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵢⴰⴷ ⴽⴽⴰⵏⵜ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏⵜ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵛⴰ. ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⴷ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵙⵉⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵜⵏⵜ ⵢⴰⵖⵏ, ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵊⵓⵊⵊⵉⵏⵜ ⵣⵉⴽ ⵎⵛ ⴷⵉⴳⵙⵏⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵖⵏⵛⴰ. ⴰⵢⴷ ⵓⴳⵔ ⵎⵙ ⵉⵢⵉ ⵜⵚⵚⵉⴼⴹ ⵜⴹⴱⵉⴱⵜ ⵜⵓⴼⴰ ⵎⵄⵏⴰ ⵍⵎⵕⴹ ⴷⴰ ⴹⴼⴼⴰⵕ ⵏ ⵜⵖⵔⵓⵟⵟ, ⵜⵏⵏⴰ ⴰⴽ ⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⴷⴰ, ⵜⵓⵛ ⵉⵢⵉ ⵜⴰⵡⵔⵉⵇⵜ, ⵜⵏⵏⴰ ⴰⴽ ⵉⵡⴰ ⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⴷⴰ ⴰⴷ ⴰⵎ ⵣⵔⵉⵏ ⵕⵕⴰⴷⵢⵓ, ⴰⴷ ⵄⵊⵊⵓⵏ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵎⴰⵢ ⴽⵎ ⵉⴹⵕⵕⴰⵏ. ⵉⵡⴰ ⵀⴰⵏ ⴷⴷⵉⵅ ⴷ. ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵍⵄⴼⵓ. سنقوم بعمل la mammographie للسيدة اللي فحصتها الطبيبة بعد ما قامت بفحص سريري لها. ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ la mammographie ⵉ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵟⵟⵓⴹⵜ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵜⵣⵔⵉ ⵜⴹⴱⵉⴱⵜ. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵇⵇⵍ ⵖⵔ ⵓⴹⴱⵉⴱ ⵏ ⵕⵕⴰⴷⵢⵓ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵖⵔ ⴰⵢⴷⴷⵖ ⵏ la mammographie, ⴰⴷ ⵉⴳ ⵜⵃⵜⴰⵊⵊⴰ l'échographie mammaire ⴷⴰ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ. Échographie، تزيد لها واحد l'échographie تتسمى échographie mammaire. الكشف مبكر أن كنلقاو بحال بالنسبة ل le col، بالنسبة لعنق الرحم كنلقاو des lésions اللي هما أصلا مازال de signe، اللي هما مازال ما عطاوناش مرض السرطان، اللي كيكونوا كيداواو ما يحتاجوش لعلاج طويل. وحتى إلا لقينا des lésions اللي هما cancer، الكشف مبكر bien sûr كيمكننا أننا كنداويوهم بسهولة. ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴰⵎ ⵡⵉⴷ ⵓⵔ ⵜⵏ ⵉⵍⵍⵉ ⴰⵡⴷ ⵓⵔ ⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉ ⵓⵙⵏⵎⵉⵍⵉ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵍⵓⵎⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⴷⵔⵓⵙ ⵍⵃⴰⵍ ⵏⵉⵜ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵎⵛ ⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⴷⵓⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵅⴰⵜⵔⵏⵉⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵊⵓⵊⵊⵉⵏ. ⵕⴰⵄⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵡⴷ ⵡⵉ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⴰⵎ ⵡⴰⴷⴷⵖ ⵉ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵥ ⴽⵓ ⵢⵉⵡⵏ ⵍⵃⴰⵇⵇ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ. ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⴳ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ ⴳ ⵓⵎⵅⴰⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴳ ⵍⵇⴰⵀⵉⵕⴰ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⴰⴱⵉⵃⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⵙ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵕⴰ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ, ⵃⵓⵎⴰ ⵖⴰ ⴰⴷ ⴰⵔⵣⵓⵏ ⴳ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ, ⴳ ⵔⵡⵅⵜ ⵎⵉ ⴳ ⵢⵓⴳⵉ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵇⴱⵔ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ ⵏ ⵍⵇⴰⵕⴰⵕ ⴰⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉ ⴷ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵡⵅⵜ ⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⴱⴷⴷⵏ ⴰⵃⵡⵡⵚ ⵏ ⵉⵙⵕⴰⵢⵉⵍ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ. ⵓ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏⵏⵉⵜ ⵉⵏ ⴳⵉⵙ ⵡⴰⵔ ⵖⴰ ⴷⵉ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ, ⵓ ⵉⵛⴰⵔⴽ ⴳⵉⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵡⵓⵣⴰⵕⴰ ⵏ ⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ, ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵅ ⵍⵉⴱⵢⴰ ⴷ ⵔⵃⴰⵔⴱ ⵉ ⵜⴻⵜⵜⴷⴷⴰⵔ, ⵎⴰ ⴷⵉⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵙ ⵓⵢⵣⴰⵏ ⴷ ⵓⵇⴹⵓ ⵅ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ. ⵓ ⴳ ⵔⵅⴱⴰⵔ ⵏⵏⴹⵏⵉ, ⵉⵏⵏⴰ ⵓⵊⵓⵊ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴳ ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ ⵇⴰ ⵏⵖⵉⵏ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷ ⵉⵔⵀⴰⴱⵉⵢⵢⵏ ⵓ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵉⵊⴰⵔⵃ, ⵓⵎⵉ ⵀⵊⵎⵏ ⵅⴰⵙ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⴰⵍⵉⵢⵢⴰ ⵛⴽⴽⵏ ⴳⵉⵙ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⴹⴼⴰⵕ ⵉ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ Verviers. ⵓ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳ ⵔⴱⴰⵄⴹ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⴰⴳ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ. ⴰⴷ ⵏⵣⵣⵡⵓⵔ ⵉ ⵓⵣⵡⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ ⵣⵉ ⵍⵉⴱⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵓⵍⵏ ⵜⴻⵜⵜⵉⴷⵉⵔ ⴳⴰⵔ ⵙⵉⴳⵏⴰ ⴷⴰⵔⵜ ⵉⵎⵏⵣⴰⵖⵏ ⴷ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵍⵉⴱⵉⵜ ⴷ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡ ⵜⴰⵢⵜⵜ ⵏ ⵅⴰⵍⵉⴼⴰ ⵃⴰⴼⵜⴰⵔ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⴷ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵣⵉ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵎⴰⵙ ⵜⵜⵓⵏⵖⴰⵏ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 13 ⵏ ⵓⵎⵜⵜⵉⵏ ⴳ ⴱⵏⵖⴰⵣⵉ ⵏ ⴳⵓⵔⵉ ⵡⵉⵔ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⴷ ⵓⴳⴰⵔⵉ ⴳ ⵢⴰⵜ ⴷ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ. ⴳ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ, ⵉⵙⵎⵢⴰⵖ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵉⵎⴰⵡⴰⵙⵏ ⴰⵜⵓⵔⴽⵉ ⴷⴰⵡⵓⴷ ⵓⵖⵍⵓ ⴰⵏⵓⴳ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵏ ⵉⵙⵕⴰⵢⵉⵍ ⴱⵏⵢⴰⵎⵉⵏ ⵏⴰⵜⴰⵏⵢⴰⵀⵓ ⵙ ⴰⵢⵜ ⵓⴳⴰⵔⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵡⵡⵜⵏ ⵜⴰⵙⵏⵖⵎⵙⵜ ⵏ Charlie Hebdo. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵓⵖⵍⵓ ⵎⴰⵙ ⵉⵙⵙⵏⴽⵔ ⵏⴰⵜⴰⵏⵢⴰⵀⵓ ⵜⵉⵎⵖⵔⴰⵙⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⴳ ⵜⵉⴼⴼⵓⴳⵏⴰ ⵣⵓⵏⴷ ⵉⵎⵙⴷⵓⵡⵡⴰⵙⵏ ⴰ, ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵣⵣⵍⵏ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴱⴰⵔⵉⵣ. ⵉⵇⵇⴰⵡⵍ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⴰⴼⵕⴰⵏⵙⴰⵡⵉ ⴼⵕⴰⵏⵙⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵎⴰⵙ ⵜⵇⵇⴰⴷ ⵜⵃⴹⵓ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⵉⵙⴳⴷⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵉⵎⵓⵙⵍⵎⵏ ⴰ ⵅⴼ ⴷⴰ ⵜⵜⴷⴷⵓ ⵜⵉⵜⵉ ⴽⵓ ⴷⴰⵢ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵉⴳ ⴷⴰ ⵜⵊⵕⴰ ⴽⴰ ⵏ ⵍⵎⵊⵕⵉⵜ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵏⵓⵔⵣ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⵊⵊⵉ ⵉⵎⴰⵕⴰⵥⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜ ⵢⴰⵖⵏ ⴷⵉ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⵢⴷⴷⵖ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⴽⵣ ⴳ ⵢⴰⵜ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵉⴳⵏⵏⴰ ⵉ ⵉⵖⵔⵎⴰⵏ ⵏ ⵏⵉⵊⵉⵔⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵓⵜ ⵜⵎⵓⵙⵙⵓⵜ ⵏ ⴱⵓⴽⵓ ⵃⴰⵕⴰⵎ, ⵎⴰⵙ ⵜⵏ ⵢⵓⵜ ⵓⵔⵡⴰⵙ ⵙ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵏⵣⴰⵖⵏ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵏ ⴱⵓⴽⵓ ⵃⴰⵕⴰⵎ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴳ ⴳⴳⵓⴷⵉⵏ ⵉⵎⵜⵜⵉⵏ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵎⵙⴷⴷⴰⵙⵜ ⵏ ⵍⵄⴰⴼⵡ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴳ ⵔⴷⵍⵏⵜ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 3700 ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴱⴰⴳⴰ. ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵏ ⵚⵚⴰⵕⴼ ⵇⴰ ⵍⵉⵃⵜⵉⵢⴰⵟⴰⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵕⴼ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏⵜ ⵔⵓⵅⴰ ⵉ 5 ⵏ ⵛⵀⵓⵕⴰⵜ ⵓ 9 ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵣⵉ ⵔⵖⴳⵜ ⵖⴰ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵟⵟⴰⵔⴼ ⵏ 4 ⵏ ⵛⵀⵓⵕⴰⵜ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2013, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⴷⵡⵔ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵓⵎⵉ ⵇⵇⴰⵔⵏ المساهمة الإبرائية. ⵓ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ, ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵕⴰ ⵜⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵜ ⵏ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵜⵓⵡⴹ ⴷⴰⵢⵖ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵛⵉ ⵏ 27 ⵏ ⴼⴰⵎⵉⵍⵢⴰⵜ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵉⵎⵄⴹⴰⵔ, ⵜⵙⵙⵡⵉⵣⴰ ⵜⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⵖⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏ ⵎⵓⵅⴰⵙ ⵖⴰ ⴷⴷⴰⵔⵏ, ⴰⴷ ⵚⵓⴼⵏ ⴽⵜⴰⵕ ⴳ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ. ⴰⴷ ⵜⴼⵀⵎⵎ ⴽⵜⴰⵕ ⴰⴳ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴰⴼⴰⵔⵔⴰⵏ ⴰ ⵏ ⵜⴰⴱⵉⵃⵜ ⵉ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵢⵏ ⵉⵏⵄⴷⴰⵎⵏ ⴳ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵕⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵉ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵓ ⵙⵜⵏⴼⵄⵏ ⵣⴰⴳⵙ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏⴰⵜ ⵓⵎⵉ ⵖⴰ ⵊⵉⴱ ⵓⵛⵉ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⵢⴰⵎⵖⴰⵔ ⵓ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵛⵉ ⵏ ⵃⴷⴷ ⴷ ⴰⵏⵄⴷⵓⵎ. استطعنا باش نعلموهم. ⵣⵉⵏⵉ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⵜ ⵉⵃⴼⴹ ⵕⴱⴱⵉ ⴳ ⵓⵜⵓⴳ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⴰ. ⵙⵏⴼⵄⵏ ⵣⵣⴰⴳⵙ ⵛⴰ ⵏ 37 ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏⴰⵜ, ⵉⴱⴷⴷⵔ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⵖⴰ ⵎⴰ ⵃⵙⵏ. عصرية اللي ساهمت في الاقتصاد الاجتماعي، تحسنت الوضعية العيشية ل 37 فرد عائلة. ⴰⵎⴽⴰⵏ ⴰ ⵉⵇⵡⵡⵎ ⵙ ⵔⵇⵡⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⴰⵢⵏⴰ, ⵔⵎⵎⴷⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵓ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⴱⴰⵙⵜⵉⵍⴰ ⴷ ⵓⵖⵔⵓⵎ ⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⵜ. بفضل هذا المشروع ⵙ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⴰ ⵏⵙⴳⴳⴷ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ, ⴰ ⵏⵔⵎⴷ ⵎⵍⵉⵃ ⵚⵚⵏⵄⵜ. زعما بكل إتقان. عندي جوج وليدات معاقين. ⵖⴰⵔⵉ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵉⵃⴰⵎⵓⵛⵏ ⴷ ⵉⵏⵀⴷⴰⵎ, ⵣⵉ ⴷ ⵓⵙⵉⵖ ⵖⴰ ⴷⴰ ⵙⵏⴼⵄⵖ, ⵙⵖⵉⵖ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ, ⵜⵅⵔⵚⵖ ⵎⴽⵓⵔ ⵢⵓⵔ. في العروبية، ملي جيت هنا الحمد لله استفدت الدار. ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⴰ ⴷ ⵉⵙⵏⴼⵄⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⵜⴱⴷⴷⵔ, ⵓⵔⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⵓⵡⴹⵏ ⵙ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⴰⵎⴽⴰⵏ ⵉ ⵢⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵓⵢⴷⵓⴷ. ⵓ ⴳⵉ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⴰⵏ ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⵄⴷⴷⵔⵏ ⵓ ⴱⵏⵏⴰⵏ ⵍⵃⵓⴹ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ. ⴰⴷ ⵜⴼⵀⵎⵎ ⴽⵜⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⴰⴳ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴷⴳ ⵉⵖⵣⴰⵔ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ ⴰⴷ ⵥⵥⵓⵏ ⵔⵛⵊⴰⵔ, ⴰⵎⵛ ⴳⴳⵉⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵎⴰⵏⵉⵙ ⵖⴰ ⴽⴽⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵔⵀⵉⵎⵜ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⵉ ⵜⵡⴰⵛⵓⵏⵉⵏ ⵓⴼⵍⵍⴰⵃ ⵙ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵜⵣⵉⵣⵡⴰ ⵏ ⵜⴰⵎⵎⵏⵜ. وفي هذا الإطار هذا، دونك حتى هي قامت المندوبية السامية. ⵍⵎⵏⴷⵓⴱⵉⵢⴰ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ ⵜⴳⴳⴰ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⴳⴳⵄⴷ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵡⴰ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰ, ⵜⵥⵥⵓ ⵔⵛⵊⴰⵔ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ, ⴰⵎⵛ ⴳⴳⵉⵏ ⵚⵚⵏⴰⴷⵇ ⵏ ⵜⵣⵉⵣⵡⴰ ⵏ ⵜⴰⵎⵎⵏⵜ ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵓⵡⵣⵣⵄ ⵏ ⵉⴼⴰⵔⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ. بتوزيع صناديق النحل الممتلئة، وكذلك توزيع الأفرنة الاقتصادية. وصلنا تقريبا واحد 300 خلية ديال النحل. ⴰ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⴰ 300 ⵅⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵣⵉⵣⵡⴰ, ⵓ ⵜⴷⵊⴰ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵏⵛⴰⵔⵛ ⴳ ⵓⵙⵢⵎⵉ ⵏ ⵜⵣⵉⵣⵡⴰ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵜⴰⵎⵎⵏⵜ. وشاركنا في اتحاد تربية النحل وإنتاج العسل. ⵜⴰⵏⵎⵀⵍⴰ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⵄⴰⵔⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⵖⴰⵔⵏ ⴳ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ, ⴰⴷ ⵥⵥⵓⵏ ⵔⵛⵊⴰⵔ ⵓ ⵜⴽⴽⵙⵏ ⵇⴰⵄ ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵉⴱⵍⵍⵄⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵅ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ. المديرية لحد الآن بأن قامت بإصلاح ⵜⴰⵏⵎⵀⵍⴰ ⵜⴳⴳⴰ ⴰⵔ ⴷⵔⵅⵅⵓ 8500 ⵎⵉⵜⵔ ⵎⵓⴽⴰⵄⵄⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⴰⵔⵔⴰⵊⴰⵜ ⵅ ⵜⵔⵉⵔⵉⵡⵜ ⵏ 2300 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ. 2300 هكتار. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⴰⵊ ⵏ ⵎⴰⵔⵜⵉⵍ ⵉⵜⵜⵓⴽⵍⵍⴼⵏ ⵛⴰ ⵏ 10 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵣⵉ ⴷⵓⵊⴰⵏⴱⵉⵔ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⴰⵔⵔⴰⵊⴰⵜ ⵏ ⵓⵥⵕⵓ ⴳ ⵓⴷⵔⴰⵔⵏ ⵉⴳⴳⵡⴰ ⴰⴷ ⵄⴰⵡⵏⵏ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ. ⵉⵏⵏⴰ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵍⵅⴰⵍⵉⵊ ⵓⵄⵔⴰⴱ ⵏ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴳⵉ ⵙⵅⵉⵔⴰⵜ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵉⵏ ⵊⴰ ⵔⴱⵃⵏⵜ ⵍⵊⴰⵡⴰⵢⵉⵣ ⵏⵏⵙ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴳⵉ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵊⵉ ⵜⵜⴰⵜⵏ ⴳ ⵜⴳⵓⵎⵉ ⵓⵢⴷⵓⴷ. ⵍⵊⴰⵢⵣⴰ ⵜⴰⵎⵣⵢⴰⵔⵓⵜ ⵜⵉⵡⵢ ⵉⵜ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵣⵉ ⴽⴰⵎⴱⵓⴷⵢⴰ, ⵊⵉ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵇⴹⴰⵏ ⵅ ⵉⵃⴰⵎⵓⵛⵏ ⵎⵓ ⵖⴰ ⵉⴷⵊⵉ ⵛⵉ ⵡⴰ ⵜⴰⵣⴷⴷⵉⵅⵜ, ⴰⵙⵏ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⴰⵣⴷⴷⵉⵅⵜ. ⵚⴰⵍⴰⵃ ⴱⵓⵍⴰ. ⵙ ⵍⵀⴹⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⴰ ⵙ ⴱⵔⵔⴽⵏ ⵉⵎⵃⵓⵛⵏ ⴰⴷ ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵟⴰⵍⴰⵍ ⴱⵏ ⵄⴱⴷⵍⵄⴰⵣⵉⵣ ⴷ ⵍⵎⴰⵍⵉⴽⴰ ⵏ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⵚⵓⴼⵢⴰ, ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⴰⴷ ⴱⴱⵉⵏ ⴼⵓⵟⵓ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⵅ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵜ AGFUND ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵖ ⴷⴷⵓ ⵔⵔⵉⵄⴰⵢⴰ ⵙⵙⴰⵎⵉⵢⴰ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⴰⵜ ⵍⵎⴰⵍⵉⴽ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵙⵙⴰⴷⵉⵙ, ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵍⴰⵔⴱⵄⴰ, ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵙⵙⴰⴷⵉⵙ ⵍⵎⵓⵜⴰⵎⴰⵔⴰⵜ ⵅ ⵙⵅⵉⵔⴰⵜ. ⵉⴽⴼⴰ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵍⵊⴰⵢⵣⴰ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ, ⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵉⴳⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵏⵙ 200000 ⴷⵓⵍⴰⵔ ⴰⵎⵔⵉⴽⵉ, ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰ ⴰⵚⴷⵉⵇⴰ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍⵉⵢⴰ ⴽⴰⵎⴱⵓⴷⵢⴰ, ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⴷⵄⵄⴰⵎⵏ ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏⵏⴰⵎⵉⵢⴰ لمحاربة ظاهرة أطفال الشوارع. ⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⵉⴽⴼⴰ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵍⵊⴰⵢⵣⴰ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⵉⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵉⴳⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵏⵙ 150000 ⴷⵓⵍⴰⵔ, ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵏ ⵔⵔⵉⵄⴰⵢⴰ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ Kids Haven ⵊⴰⵏⵓⴱ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵀⵍⵍⴰⵏ ⵅ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⴳⵉⴳⵉⵍⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ. ⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⵉⴽⴼⴰ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⵉⵙ ⴽⴽⵓⵥⵜ, ⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵉⴳⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵏⵙ 50000 ⴷⵓⵍⴰⵔ, ⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏⵙ ⴱⵍⴰ ⴰⵎⵄⴰⵡⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰⵜ, ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵔⵉⴽⵓⵏⵡⴰ ⵍⵍⵉ ⵅ ⵜⵙⴽⵔ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏⵙ ⵅ ⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰⵜ ⵖⵉⵏⵢⴰ, ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵀⵍⵍⴰⵏ ⵅ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵜⴷⵎⵊ ⵜⵏ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ. ⵖ ⵍⴽⴰⵍⵉⵎⴰ ⵏⵙ ⵉⵙⴼⴰⵍⴽⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵡⴰⵍⵉ ⵍⵄⴰⵀⴷ ⵙⵙⵓⵎⵓⵡ ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵟⴰⵍⴰⵍ ⴱⵏ ⵄⴱⴷⵍⵄⴰⵣⵉⵣ ⵍⵎⴰⵊⵀⵓⴷⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⵜⴰⵙⴳⴰ, ⵓ ⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⵉⵃⴰⴹⵕ ⵅ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⴰⴷ ⴰⵄⴹⴰ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⴷ ⵙⵙⵓⴼⴰⵔⴰ ⵍⴰⵊⴰⵏⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵏⵛⴰⵟ ⵅ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵍⴱⴰⵛⴰⵔⵉⵢⴰ. ⵓ ⵚⴰⵍⴰⵃ ⴱⵓⵍⴰ. ⵜⵚⴼⴰ ⴽⵉⵙ ⵎⵓⵅⵉⵔⵉ ⵔⵃⵔⵓⵛⵏ ⴰ ⴳⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵎⵙⴰⴼⴰⴹⵖ ⴰⴽⵉⴷⴽⵓⵎ.